Цырен-Базар Бадмаев. Итали тухай шүлэгүүд. Эртэ үглөөгүүр Венецидэ. Зураглал. Нээргэ хэрэнхэй унтаридаа нойрмог Венеци һуняана. Хэдэн галабай намтартай хүүргэхэн дээгүүр алхалнаб. Үйлсэ үгыл даа эндэмнай, үйлсын орондо канал. Гансахан гондоло харагдажа, годирон нааша шумайгал. Хүхюун аяншадые зайлгаха хаһа болоодүй, эртэ. Түүхын орондол ялагар түхэлтэй, ураглаһан гэртэй онгосоёо хашан байлгажа, онсохон хонгёо хоолойгоор тангил урихан серенада татаба хүбүүн ёохорхоноор. Дээрэнь гэнтэ харахадам, дүрбэдэхи дабхарай тэг дунда нэгэ сонхо тард гэжэ нээгдэбэ дуунай харюуда. Саашань яагшааб, һонин лэ. Сагаахан һиимэгэр нэмэргэтэй сеньора балкондо бултайжа, «Чао» гэхэдэнь хэбэртэй. Сонхын тэбхэр рамада сеньора зогсон байхадаа машата шэдитэ Рафаэлиин Мадонна бүри бэеэрэл даа. Сеньора дангина тонгойжо, сонхоороо нариихан мушхамал дарыхан шэдэнэ, тиихэдэнь доодохинь мэдэмэр һурамал. Бушуухан тэрэниинь абаад, булха хүмбэтэй корзина дэгээдэнь уяна үзүүртэнь. Дээшэнь татана сеньорина. Эртэлэн үглөөгүүр булхашан эдихэ юумые асархадаа, дуу дуулажа мэдүүлдэгынь даган баясама заншал даа. Гэнтэ энеэдэм хүрэшэнэ. Гэртээ иигэжэ туршахам гү? Баарһан, хара үглөөнөө балгажархёо ха юм даа гэлсэхэ гү?